Wu madh yan. Yï ba madh kì ri nying Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møg-a yïëdi mie Yëso Krïstø wë. Dicäng cin, cyäng Jwøk menani, wööd menani dwadd-a kääl be nywagø yïn kenyani. Kwany yan kì yij wäny ni ka gwedi Jøn, kwan møg-a nyinge dadar, 15. Ocäg yï rang yi kwan møg-a nyinge thønh 1 gïti 10. De keny-a yï gø kööb yan, ya yi kwan møg-a nyinge thønh 5. O gïj men-a kømmi, yï gø kööb ya kenyani, ba gaj men-a gaj yïn Yëso ni, e yïn yï wadø ki baad yath. Bene gïj men-a yï gø kööb yan, kööb ya ki yïn kenyani. Ba ngø a wøng Yëso ni yïn, e yï pär ki baad yath? Wäny menani kwøb ni ka cägi ki rang, ca kwøb kinni bene en a ba bäg. O wa tyëng-a áyïëy ki gøn, wa a ywøl bäd yath. O kööbø kì kwan møg-a nyinge thønh 2 ba kinni, e gwøg men-a gwøge kì bëëd mie. Gwøg men-a gwøge Yëso kì bëëd-a. Ba kinni, keløg da ji møg-a kääl wa tungi di en, ka ji ni oyïëy ki gøn. Ka ji ni oyïëy ki gøn. Ba kinni, obï yij bëëde. Ka jammì møg-a ba ying käj gen, gø tyen ki tyëny, kipe kinni, o wa känwa ki ji me gïïr tungi di en. Dicäng tin, da ji ma kääl ji tungi di Yëso Krïstø wë, o da ji gïti nan. Bong-a ji ma gen ge kääl Yëso Krïstø wë. De gïjø men-a kømmø Yëso kì kenyani ba kinni, kipe o yïn, jammì me gïïr ti ki yij wøg kì ri. Ba yï dwa yïëy ki gwøg. Gïjø men-a mëggi yïn, o gwøggi yïn. Ba pa ngø, cyäng ákyel, keløg yï pyëj yïn kinni, keløg yïn o pyëj cyäng ákyel, ya dwa dicäng tin, o yï pyëj yïn. O Yëso pyëj yïn, ba pa ngø a pär gø yïn ki baad yath? Ana al-karma wa antum al-aghsan. Yan a ba bäg. O wun a ba bäd yath. Yïn ba kinni yï ba baad yath. Ka tyëg møg ni rang ca kwøb kì kwøbbi baad yath menani. De gïjø men-a ánywag ya yïn kì kwøb baad yath dicäng tin. Ba kinni, baad yath kì yï winy, ba keny-a yum ge yï gen. O winy, ka yum ge yï gen kì yï baad yath, da jammì me nyi bï me ceth ki gen. Yëso kì kenyani, ca yï ki köbbi kinni, kì bëëd mi men, yï dwa bëëd e wïji onëën. Yï dwa bëëd e rumi onëën. Baad yath, baad yath men-a kømmø Yëso a pär gø yïn ki baad yath en. Ba ngø a wøng en kì yij rumi? Winy bënn, ge nyi bëëd a kömi yen. O kì yij wäny Jwøk bënn gøn, da kwøb me kööb kì kwøb winy. Da gaj me kööb kì kwøb winy. E yij wäny mi wun døj. Ba kinni, Yëso ákööb kì kwøb winy kì jamm-a yøw. Ákwøb en kinni wun, wu löw kì bøl winy. Wu löw kì bøl winy, winy-a yï ki bong ød, a ba pur. Ba kinni wun, wu löw kì bøl gen, wiy wun, wu cam min. Men ba gaj me a kømmi Yëso kì kwøb winy. Ka e da kwøb kër kì kwøb winy, ka winy kääl en kinni e da, e keny-a kedhi, e gaj ma kwøbbi mi pwödh. Jal-a ke be pidhi ki ködh. Kinni da ködh ma dem e yij yöö, ka winy oben, ka nywøl ködh møgani, gø cam gen. Dicyängtïn, gïjø men-a dwaddi yï köbbi kì yij kwøbb-a bati keny. Ba kinni, yath, da gïj men-a nuti kì kam gen ki winy bënn. Yath, ba en a ri gø nyi ywömø e winy. Yath, ba en winy me gïïr, ge nywøl-a yi yath. Wud men ka nywag e yïn dicyängtïn, ya áömi ánywag e ba gwed kì cyäng møg-a pödh. De dicyängtïn ya dwaddi köbbi yïn, wud men ka yïí. Ba kinni, gø løg-a lidhø yïn, e yath, winy bënn ka pëggi gen yi yath, bad yath nyi tur gen. Men ba gïjø meg, men nyi gwøg gen. Yath nyi cödhø yi gen. Yath nyi man gen nywøl. Nywøl yath nyi camø yi gen. Yath nyi gögg-a keny-a gögg gen ki ød gen. Yath menani winy, ge nyi kän ki bad yän møg-a áum wøw, ka ya kyel ka gø kääl gen, ka gø kïdhi yath men-a nuti nëën. Yath men-a nuti ceg, a nuti thij, a nuti mar, a nuti wøw. Kwøb møgani, gaj møgani, ka kømmi ge kì Yëso kì kenyani, kinni yï pär ki bad yath. Ba kinni, yï dwa bëëd yï ngäny wøw. Yï dwa bëëd yï ngäny wøw kinni ya. Kinni kipe o keløg da tur pyëw, men-a tur pyëwí. Ni kì nyi tur yath. Bad yath a nyi tur yi winy møg-a nyi pëggi gøn. Yïn, yï bï yi Yëso keti. Ba en a cuggi yïn ki kur. Ba en a cuggi ki kur, kì jammì bënn møg-a bï ki pëggi. Yath ka gwøggi yi Jwøk, ba kinni nyanya gøn. Omulø men-a cïb yi Jwøk ki bër yath menani ba nyanya nywøl gøn. De, gïjø meg me bï, me pe kömø gøn. Gïjø menani, ócuggi kän ki jammì mø ba ying käj kän. Bad yath ócuggi ki tur yi winy. Ji yi kömi piny, da nyødhø mø nut, me yij obëëdø ji, o da wëy loj thyew. Ma kwøb Yëso kinni, wëy møgani, ca pädhi ji ki tur, ca ji ki rëny. Gïn-a kømmi Yëso kì kenyani kì yï päri ki bad yath. Yath ka cödhi yi winy ki ceth gøn. Ba kødh en obï yi mal odëm, kødh menani en olwøg winy, olwøg yath kì keny-a cödhi yi winy bënn. Gïjø menani nyudhi yïn kinni ya. Da dhanhø, da ji, mø kelli ge bëëd yïn, yï ócuggi göög ki gïï piny me ba døøj yi ji møgani. De kipe kinni o cödh menani lwöög kì pyëwí, ba Jwøk ki re, o gwøg gwøg menani, kipe kede men-a wädhi yi pyëw, ba Jwøk kede ki re, Yëso kede ki re, en olwäng pyëw menani ki lwøøg. Winy nyi känni ki bad yän me wøw, ka gø kääl gen, ka gø ger gen e ød gen, ød gen mø ger gen kömi yath menani. Gïjø menani, ca yï pwönyi kinni. Da jammì me cuggi kääl yi nget männi, ka gø kïdhi en yi, o yïn yï ócuggi bëëd yï kuj wøw. Kì kenyani, yï dwa bëëd, e yï da ngädh kinni Jwøk en a lwäng yïn kedi gøn ki kur. Kipe jammì bënn møg-a árïji, ge ko yïj ki käj pëggi gen kì ri. Bad yath nyi männ nywøl yi winy ki yëdh me ngeny. Nywøl yath nyi camø yi winy ki yëdh me ngeny. Møg kwøb ni thyew ca yïn ki pwöny kinni ya. Kinni gïjø men-a ying cingi, gïjø men-a ying yïí, ócuggi ki camø yi winyø me kucø yïn. Yath ki re thyew, da winy me cwøl-a álilïd, da winy me gwøg mi gen, ge nyi dicäng ge bëëd-a yi yien, o wär ge ca dhwödh, e ge ca kedhø ge ka kömi yien møg-a kyeel. Menani, gïj men-a pwönyi yïn yi Yëso kì kenyani, ba kwøbbe kinni yï dwaddi bëëd e wangí ba yeb, yï dwaddi bëëd e pyëwí onënø, yï dwaddi bëëd e yï ngäny wøw. Kinni da winyø mø nuddø yi kömi piny kenyani. O winy møgani, winy a kømmø yi Yëso, a kømmi en, winy møgani gø kømmi en kinni, winy møgani ba wëy-a loj. O ka kømmi ge Yëso kinni ge ba wadø ki winy, o yï kømmi keny-a ni kì yï ba bad yath. Meni nyodhø kinni, yïn kiri, wangí dwaddi yiebø yï. Wangí dwaddi yiebø yï. Da álilïd me nudd. Da winy bënn, møg-a pär bënn, yath omar gen, møg-a obëëdø kì tïbø køn. Pädhi kinni oket, de thädhi yien, läyi møg-a nyi bënn ka ge buddø ka thä yath møgani. Ka läyini ge kedhø gø ki jammì räjji. Ka ge kedhø be cam läyi jega, läyi akyel. Ka ge dwøø buddø be thi yadhani. Meni nyodhø kinni, yï dwaddi bëëd e pyëwí ba áyeb yï. Ji møg-a nudd obuddi yien. Ji møg-a nudd obuddi yien. Áyäng tïbi yien. Ji møgani, ge ba ji me nyingi Jwøk olejji gen, walà nyingi Jwøk ba lejji gen. Ji møg-a ábëëdø ki yïn an, nyingi Jwøk olejji gen, walà ba lejji gen. Kipe kinni, Yëso okööbø kinni, e yïn, e yï ba bad yath. Bad yath. Bënn-a bëëd yïn an. Bënn-a bëëd yïn. Dicängtïn. Nenni yïn kinni da gïj me pëgg ma bï kömmi. Walà nenni yïn kinni yï wadø ki bad yath men-a bong winy ma pëggi re. Ka álïdhi yij pyëwí anan dicängtïn. Nyi ngïj yïn kì pyëwí kinni da ji ma cödh yïn. Ni ka bëëd kinni bad yath nyi cödhø yi winy. Ka bënn gen, ka yï ki ywøm gen kì yath menani, bad yath menani. Nyi yod yïn nøw kinni da gï piny ma ácwöbbi nøw. Keløg gïj menani ácwöb kì bëëdø mi. Keløg gïj menani ácwöb, ya dwa yï köbbi kinni. Ba kinni, Yëso ákööb kì kwøbbi ji møg-a átyëd gïn-a peg. Kinni bï wïya wu tyëng átyëd jamm-a peg yi. O jammì møgani gø yiëje piny. Ka köbbi Yëso kinni ba en ócï jammì ni yiëj piny. Ka møgani wuö mi yïn ki kwøbbi bad yath men. Ba kinni gïni gïn-a pëggø kì kömmi. Gïni gïn-a bï-a pëggø kì kömmi. Ba en e kedhi gøn alwäng-a winy menani ki yiemø kì kömi yath menani. Kipe kinni ya, kì yij wäny men-a ágwed Isaiah. Ba kinni, ba en kire kedhi gøn, ácwäj jamm-a nen ki møg-a ba nen. Yïn a yøl nyimïa, yïn a yøl ómïa. Kì keny-a di yïn anan. Nenø yïn kinni yï pär ki bad yath me kömi bëëdø yi winy. Nenni yïn an kinni yï ba dhanhø me pyëwí tur. Da ji ma ágöggi gïj mär ji, ka pyëwí otoro yi gïn-a ágöggi yïn yi ji møgani. Ni keny-a tur yi bad yath, ka pëggi yi winy. Ji møgani, møg-a tur pyëwí. A nenni anan kì pyëwí ken, pyëwí toro yï ken. Ge ócuggi bëëd kinni, gen a winy ma pëgg wïj yath ka ge dhwödh, ka yath wïj gen a bad yath um turø. Ócuggi bëëd kinni, ji møgani anan, ge tø. De yïn, yï wïj gen a yï tur, yï wïj gen a pyëwí tur. Á men ngø óyiel yïn? Yëso kedhi, en odømi yïn, en olwäng yïn ki kønyø kì gïjø menani. Nywøl yath, nywøl yath, ge nyi kødø e winy, e gen nu cäge ki cyëg. Nywøl yath, e gen nu cäge ki cyëg. Ama winy møg-a nyi bï nyi pëggi kömi yath menani. Winy møgani kïddi gen bän. Nywøl yath møgani nyi cägi, nyi ca gen ki cam, e gen nu cäge ki cyëg. Jamm-a gøggi yi nan bënn, jammì møgani ge ónënø yïn kì jammì møgani da ryäg mø nud kì yij gen. Da gïj mø dwaddi rëny gen. Jammì nyi gøggi bënn, jammì møgani ónënø yïn, ka köbbi Yëso kinni, "Wa antum aghsan", yïn a ba baad yath. Yïn a ba baad yath. Baad yath nyi kääl-a nywøl. O nywøl møgani yï da bøli ki gen, møg-a nywøl, møg-a cyëg gen. Jammì gøggi yïn anan dicängtïn. Jammì gøggi yïn anan dicängtïn. Jammì ni ge nyi cyëg ge bënn. Walà da winy mø nyi bï mø nyi cam gen e gen ócäg ki cyëg. Kipe kinni, Yëso köög kinni, yï ba baad yath. Bëëdi, yï ba baad yath, ka kääli, yï bëëd yath, yï bëëd baad yath. Ba kinni, ka bënn-a cäg ki nywøl, da winy mø cuggi, jammì møg-a nywøl gøn ki kød, e gen ócäg ki cyëg. Pädhi kinni ókëëd. De ba kinni, nywøl yath menani, men-a kääl e baad menani, da winy mø nud men nënni gen, men nënni bøli keny-a ócyëg gen. Bëëd ádï ki yïn ki gwøg men-a gwøg yïn? Bëëd ádï ki gïj men-a gøggø yïn ki cingi anan? Kwøbb-a kømmi yi wäny Jwøk kinni gïn-a nywalø cingi óbëëde ba ágyëdh. Ba kwøb møgani gen-a gøøg. Walà yath menani, yïn a ba baad yath menani, nywøli dicängtïn da twöng mø cam gen, da winy mø cam gen. Yëso ca köbbi, ca yï köbbi kinni, kipe kinni, o yï ngäny kän ki nywøl. Møg-a ba dyër, ba kinni yï dwa bëëd ying-a yï gøn. Yï dwa de bëëd e ying-a yï gøn. En ónëngi yïn ki teg, ónëngi yïn ki lwäng, ónëngi yïn ki kunyø men-a ba dyër, en ólwäng gïj-a ágögg-a cingi ki kur. Ni ka bëëd kinni jal pwödh bag-a me nyi kur en kì yij winy bënn møg-a áyabbi cam nywøl yath me, nywøl yïn møg gøn. Yëso ca yï ki köbbi kinni, yïn yï wadø ki yath, yï wadø ki baad yath, yï wadø ki baad yath. Ka kädhi kì wäny mi Sam kì kun ca, ókööbø kinni, e dhanhø men-a opïdhø ya, obëëd ngan-a ying e yij Jwøk, obëëd en-a yath men-a opïdhø kì thäng nam. Dicängtïn, Yëso ca yï ki köbbi kinni, yeb wangí. O gïj men-a ci a dwaddi kinni wangí yeb yïn, yï dwa bëëd e yï ngäny wøw. Kinni yath ge ki winy. Da gïj mø nud kì kaam gen, me ba jwanni dhanhø ki yod. De dhug meg, kipe winy møg-a gupëg ri. Winy møg-a gugër ki ød gen kì ri. Yï ku cödh e winy møg-a dhug. Nywøli ge ku cam e winy møg-a dhug. Ba kinni, Yëso ca yï köbbi kinni, bï yï køn. Ba en okur yïn. Omulø men-a nuddi yïn e ba ngø? Ka wöm, omulø menani, gïn-a nenni pëgg-a kömi yi en. Keløg-a pëgg-a kömi e ba jammì møg-a a dwaddi kinni ge gwøg yïn, ki bëëdi tyëng käl wun. Ji møg-a nenni yïn dicängtïn, a dwaddi kønyi yi en. Ge ónënø kì yï, e ge pär ki ka wöm ge kwøbb-a kwøbbi Yëso kì keny. Yïn anan, da ji mø dwa køny yï. Pyëwí yïëy kinni ji møgani ge ócuggi ki kønyi yï. De da gïj mø nuddi kì pyëwí kinni menani ba omula, menani ba gïï piny me pëgg. Meni ya kun, o meni ya kun, o meni ya kun, o meni ya kun. O ge bënn ge nenni yïn. Ge göög ni winy møg-a pëgg yi baad yath ákyel. Gïjø menani ba lwäng-a yïn yï kedi ki gwøg. Ba lwäng-a yïn ki gwøg yï kedi. Yï dwaddi kinni o Yëso yï køny en. Dicängtïn da ji me nud gen bëëd gen na bëëd alilït. Ge pëgg piny kì tïbi ji. O gen bong kunyø mi gen me nud me nen. Ji ni ge ócuggi bëëd ge ngänyin. Bëëd gen na bëëd alilït. Ge ba ken ge ba gøg. Ni mi ka bëëd ken alilït kì ra dicäng bënn. Tyëggen e bëëd a tim yath meneni bong kun kedh en. O dhudhi wätïn, e ca kedh, e ka ba cam nywøl yath meg, e ca dwøg, e dwøg e thij te yath meneni. Ji møg-a nud a budi anan dicängtïn jammì gøggen. Ya ca yï köbb yïn a yøl ómya, yïn a yøl nyimya. Ji møg-a ying budi dicängtïn anan. Bëëd gen, bëëd adi? Ge ba nyigi Jwøk, walà bëëd gen pärø ki bëëd winy? Yëso ca yï köbb kinni, e yïn, yï ba baad yath. Yïn, yï ba baad yath. Yï pär ki baad yath. A ji di a ying pyëwí nän, nenni yïn kinni ji ni yï codh gen. Yï wädh gen ki leb gen. Yï wädh gen ki jamm-a gwøg gen. Ji møgani, ya ca yï köbb kinni, Yëso, en a köbb, a kömmi yïn anan kinni, yï waad ki baad yath. Baad yath ka codhi, köbb møgani ceg-a døge ki lurø kedi. Ba kinni, baad yath keløg ócodhø yi winy bënn. Winy bënn møg-a codh baad yath. Ba kødhø nyi bï. Kødhø menani en olwøg yath. Kì codh na codhi yi winy. Gïj menani pwönyi yï ngø? Pwönyi kinni ba remme Yëso kedi gøn. Ama bene gïn-a cïb. Kinni en olwøg dhanhø kì codh na codhi. Yëso ca yï köbb yïn a ómya, yïn a nyimya, kinni yï waad ki baad yath. Yï waad ki baad yath. Yï waad ki baad yath. Dicängtïn, rumø kì yï kwøbb-a kømmi, gaj men-a gaj yïn Yëso kinni, yï waad ki baad yath. Baad yath, yï gøn nyi gedø yi winy ki ød gøn. Ka gedi yi winy ki ød gøn. Da thöl me bï, me dwa cam nywøl winy menani, e ge ba tøng. Da thöl me bï, me dwa cam nywøl winy menani thyew, e ge ma tøg, yi ma yi ken. Baad yath menani. Da winy men-a ókän ki baad yien mø thwøw, ka gø kääl gen, ka gø gään gen yath menani. Jammì me ba nënn. Ge kääl ka ge gään yath menani. Jammì me gïr, kwøb me ba ying, kwøb me ba kwøb mum thøø. Ge ócuggi kääl ka ge rääg ri. Yëso keti gøn, en a lwøng yïn ki køny. En a kööb kinni, keløg wu ying arya, wu kän ki nywøl. Keløg wu ying arya, wu kän ki nywøl. Ka kööb en kinni, keløg wu ying arya, wu kän ki nywøl. Ka rumi ki kwøb kømmi ya tïni kinni, da winy me gwøg mi gen, gen nyi cam-a nywøl yath kang-a be gen ócäg-a ki cyëg. O da winy me nud me nenni kinni, nywøl yath men-a óthøø ócwøg, ócyëg wen, o gø cam gen. Men nyodhe kinni, gwøg mi men-a cag yi ki gwøg en. Gwøng ni ócuggi ki rënyi, ócuggi ki cam yi winy me ge me kuj yïn. Gwøng-a ómi ki yod-a yïdh en ki gïï biny ki gø en. Kwøggi menani, kwäng ni ócuggi kääl yi winy meg. Ama da winy me nenni kinni, nywøl Jehova, gø cyëg wen, ócäg cam ki nywøl gïn. Winy bënn da rum mø rømø gen ki ber nywøl yath. Winy bënn da rum mø rømø gen ki ber baad yath. Winy bënn da rum mø rømø gen ki ber tïbi yath. Lëy thyew nud, ma yien ma thäth ge bëëd gen. Kwøb møgani, köbb-a yïn, yïn dhanhø men. Men a nudd-a yïëy ki Yëso Krïstø dicängtïn. Ba kinni bëëde wangí ba yieb oyï, bëëde pyëwí onëënø. Bëëde pyëwí onëënø. Bëëde pyëwí onëënø. Kì gwøg men-a gwøg yïn. Kì kwäg mi men-a dëm piny. Kì jammì gøggi bënn. Bëëde pyëwí onëënø. Bëëde pyëwí onëënø. Kì ji bënn møg-a køny yïn. Bëëde pyëwí onëënø. Bëëde pyëwí onëënø. Kì yi gwøg men-a göggi ji. Bëëde pyëwí onëënø. Kì yi ji møg-a kedh kì budi dicängtïn ki tøg. Kì dicängtïn, da ji mø nud. Ko a kwøbbi Yëso anan arangwany kinni, e yïn, yï wadhø ki baad yath. Da ji mø nud dicängtïn wun a yøl budi Jwøk. Ya ca wugi köbbi kinni, da ji mø nud ge bëëd e gen-a yïn. Keny-a bëëd ge ba ji me tegi. Ji me gïr-a ábëëd kì budi gïn. Ábëëd kì budi gen. Ge kunyi ki kunyi me teg cara. Ka ji me gïr køny gen. Ni keny-a kunyi yath, ka thøgø bëëni ilaa yi bënn. Møg-a ácedi jamm-a ced gen. Ni keny-a kunyi yath. A nyi bënn, a nyi pëggi winy bënn, ka ge nyi bënn, ka nyi bëëde kì ree. De, dicängtïn, ba kinni, dhanhø menani. O cuggi bëëd kinni, na yath men-a ngøl piny. Ji tayø yi ree. Ryäg men-a pädhi kömi gøn. Ryäg menani, ji møg-a bëëd gen bënn, bong dhanhø mø nud dicäng mø cungi yïn. Áwäà, ba dhanhø ma källi ji. Ba dhanhø ma källi ji ni keny-a källi winyø yi yath. Ki peg gen bënn, ki cødhi gen bënn. Áwäà ákunyø ki ji. Ji me gïr nud ma køny yïn. De dicängtïn, men-a en kì pyën a bud en an. Dha me bï me kemi bøgøn. Dha me kønyi bøgøn. Dha me pyëji bøgøn. Tyëng käl gen. Men-a ábëëd ngäny wøw wa ken ngat ábëëd wär gø ngeny. Ji ni dicängtïn pëth ge tur. Kinni omiwøn, nyimiwøn, ácungni, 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 áwäà, o dicängtïn, dhanhø mø nud bøgøn. Ji ábëëd ge nud wø bënn, bong dhanhø mø nud kì kel gen dicängtïn. Ge tay ni winy keny-a ced ge wïj yath ka ge ca tay bënn, ka yath dwøng ked. Ge kedh ge kedh gen. Rumø kì yï kwøbb-a kwøbbi Yëso. Yï ceg-a døga ki ceg kedi kinni rum kì kwøbb-a kwøbbi Yëso. Kinni yï pär ki bad yath. De kipe kinni oyïn, oyï kän ki nywøl mø døøj. Ba kinni, yï bï yï mäg-a ree. Ba en okøny yïn. Oköög kinni, kì kenyani, en a kwøb gø kinni, e ya tøg, bong gïj lwäng wun ki gwøg. Ka kwøbbi kinni, e ya tøg, bong gïj lwäng wun ki gwøg. Menani ca ree ki nyodhø kì yij jamm-a yøw. Ca kwøb kinni bene en a ba Jwøgi. E en tøgø kì yij bëëdi, bong gï piny me lwängi ki gwøg ka yi kän ki med pyëw kì yij bëëdi. Ryew gen, ba kinni e kedi gøn a lwøng yïn ki kor. E kedi gøn a lwøng yïn ki kor, Yëso Krïstø wë. Ya dwaddi kinni, o ya kwäjja ki Jwøk ki yïn kì bøli keny. Kipe kinni wänyi, ca wa ki pwönyø kinni, nyi kwäjji wa ki ber rige. Kwäjji wa ki ber rye. Ka nyi kønyi wa rye ki tïngi jammì møg-a a tyëddi. E nyi miye a pegi. Kääl wa gen, mëgg-a gen Yëso Krïstø wë. Yïn, kì keny-a di yïn anan, ba løg, tïng pyëwí kun di Yëso Krïstø wë. En a ngan-a cwøl yïn kinni bï wïya, wu tyëng-a tyëd ki jammì pegi. O cuggi bëëd kinni jammì møg-a pegi kì yï dicängtïn. Ba ji møg-a dwa kønyø yï, ji møg-a nen kønyø, anen a kuny mi. Gen anen yïn ge ba ji me pegi. Gïn gïn a pegø kì yï, gïn gïn anen yïn, e ba gïj piny me dhal yïn, e ba gïj piny me pyëwí olïng, pyëwí toro kì yie. Mene gïn a kømmi Yëso kinni ya bï, ya cwøl yïn. Ya dwa kì ya kwäjja yïn kì keny-a di yïn anan. Kwäj men-a kwäjji wa kì keny-a ni. Kwäjji men-a ni ba ber gïj men-a nenø pyëwí nen kinni ba gï piny me tyëd yïn. Ya dwa kinni yï nywag ki yan kì kwäj men-a ni. Ya dwaddi dømi yïn ki kwäjji kì kwøbbi gïj menani. Kul wïji piny kì bøl keny-a di yïn anan. Ka gïj menani, köbbi Yëso Krïstø wë. Kinni, keløg yïj ága cödhø, ni mi keny cödhø gïni, köö kinni ya cödh. Keløg gï en a reny, gïn-a ágwøg gïn kwägi en a reny. Ákøddi winy menani, köö kì gïj mi a menani a reny. Keløg gïj men-a nuti yi en dwaddi, anen yïn kinni da gï ni dwa källi. Köö kinni bene gïj men dwa källan. Gïj menani, en a kwøbbi yïn ki nying gøn, köbbi Yëso Krïstø wë. Wuö, yïn a Yëso Krïstø wë, bene yïn ákööbø kinni ya. Kinni wøn, wø ba bäddi yath. Wø ba bäddi yath. Ka yï kööbø kì kenyani kinni e yï tøg, bong gï lwängi wøn ki gwøg. Ya kwäjja yï kì bøl keny, kì beri wädi ki nyari men. Men-a a di gïj men-a pegø kì kömi en. Keløg pegø gïn-a pegø kömi gøn, ba ji møg-a nenni cwag gøn. Wuö wiya ya kwäjji kì ber gen ba kinni, wiy yïëdhi gen óyieb yïn. Wiy yïëdhi gen óyieb o yïn wuö Jwøk, ka wiy yïëdhi gen, jyäng gen ri, kipe kinni ji møg-a ngenyø bënn, a yï ge jyäng ge yi nyari men. Jyäng røw mi ji ni, ágöggi ba gïj me be kì kömi gøn. Ya kwäjji kì ber gøn, wuö Yëso Krïstø wë. Ba kinni køny. Ya kwäjji kì ber ji møgani. Wuö, yieb yïëdhi gen. Yieb yïëdhi gen. Ka nengi gen ki rum. Kipe kinni, bene yï Jwøk, men-a nyi mwöjjø ki rum møg-a ba dyër. Ya kwäjji wuö wiya, kì ber ji møg-a ying tïbi gen. Wuö Jwøk, ya tïbi gøn nyi bëëdø kì winy, tïbi nyi bëëdø kì läy. Ya kwäjji wuö wiya, ji møg-a bëëd kì tïbi nywøli møg, e yï kuj gen. Ya kwäjji kì ber gen wuö Jwøk, nyudhi ri gen. Kipe kinni ba myër wuö wiya, o bëëd a ji me nud me ying ka ákyel ki nyigi. O ji møgani ge ba ying a tungi di yïn. Kønyi gen wuö Yëso Krïstø wë. Nyudhi ri gen. Wuö, yïn a jwøng-a cwäj. Ya kwäjji kì bøl kenyani. Kì ber ji møg-a wiy piny, e tyëng-a køny gen áwa. Ji møgani ge kedh. Ni keny-a kedh-a winy bënn, ki läy bënn møg-a bëëd ge nudø. E ge nyi bëëd a yath menani, e ge bëëd a tïbi anani, o jini ki tøg dicängtïn, o pyëw gø tur. Wuö wiya, ya kwäjji kì ber gøn. Ba kinni wiy kemin, ka wiy wang gøn luggi tungi di yïn Jesus Christ. Wiy wang gøn luggi tungi di yïn, ama yï bene yï kedi. Aköö kinni, bï wu ya, wu tyëng-a átyëdø ki jamm-a pegi. En a kääl-a kun di yïn en, wuö wiya. Ya kwäjji wuö wiya kì ber nyigi, møg-a de jammì cingi gen, a dwaddi kääl-a ngedi männ. Wiy, yï bï be kønyi gen, nengi gen ki rum. Ka wiy, yï bï be kur, kwäg mi gen wuö wiya. Ko kwäg mi gen ógwøg gïn døj. De ko källi yi winywu megø, wuö Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji wuö wiya kì ber ji møg-a ba lwäng känø ki ji tungi di yïn. Wuö, yï köö kinni, keløg ji ópëggi ri, ge ólwäng kän ki nywøl, kipe kinni bong yath, bong baad yath menyi kän ki nywøl, e ba ying yi yath. Wuö ya kwäjji kì ber ji møg-a ba lwäng-a kääl ji tungi di yïn. Yieb nying gen. Yieb nying gen wuö Jwøk. Kipe kinni løg-a ji ba lwäng-a kääl tungi di yïn, men-a nyodhi kinni wø ca yï wø ki pït. Gwøg men-a gwøg-a ba gïn wøngen. Kipe kinni gwøg men-a gwøg gøn gïn wøngen ba ka bëëd da ji me yod yïn. Me bï tungi di yïn. Me bï me kwäjji yïn. Me bï me kööbø ki yïn. Men-a gwøg mi wøn obëëd a gïn wøngen. Kì bang men ya kwäjji kì ber ji møg. Nyudhi ri gen wuö Yëso Krïstø wë, kì bøl kenyani. Ya kwäjji wuö wiya kì ber jammì dwa ki ywøg, kì ber ji møg nut kal ji møgani. Wuö wiya kì jammì ni wøg kì gen ceth. Gø lung kän ki nywøl møg-a døji. Ya kwäjji kì cän wuö Yëso Krïstø wë. Ba kinni wööd menani, wiy wang nyari men-a álïngi wööd menani, wang gøn yieb o yïn kì yij wööd menani kì døøj. O gïj men-a a nuti köbbi yan kì yij wööd men, o köbbi yan thyew wiya. Kipe kinni ka kømmi kwøbbi, ge nyi lunyi yïn ki yethi, ge nyi yieb yïn kì pëthi ji ki yieth me ngenyø. Ya kwäj wuö wiya, kiber wööd menani, o yij gøn óyieb yïn kì pëthi nyigi, møg-a lïngi. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi wuö Yëso Krïstø wë, yïn a yï di läg, o yïn a yï teg, o yïn a di dhwøng, kì yethi cäng bënn. Yï ba pwøj, yï ba pwøj. Kiberi nyigi, møg-a ber ge a kwäjja kì kenyøni. Yï ógöögø kì bëëdi mi gen, ka nyingi ólejji gen, ka yï óyod gen, kì ba jwøk ma cungi kibër gen. Pwøj ba møgí. Pwøj ba møgí. Wiy thadhi yïn gen ócaw yïn kì pï møgí wuö wiya. O gø bëëdi ba yïn me dhïw, yïn me ce nywøl kì bøli käjji gen, wuö wiya. Yïn me kor yïn, wuö. Pwøj ba møgí. Pwøj ba møgí. Kì ri nyingi Jesus Christ. Amen. Gyëdhi Jwøk óbëëde ki yïn, ka tegø me ógöögø kì bëëde mi, ka yï gøn ótye ki nyudhi yïn, óyïddi kì cyäng ákyel kì ri tegø me, kì ri nyingi Jesus Christ. Amen.